черлеринге, Пятигорск, Ростовка дээш ол Кавказта, ол талаларында сайзырал улуг болуп турар. Ынчан кээрде биске ам арга-дуржулга солчуп, аңаа белеткенгештиң, оон соонда мындыг болур, бир аъдым моон чазын шимчеп үне бээр аан. Чижээлээрге, Визирь болза, бис ол чылдарда бо душта шимчээр үелери бар. Уже төнүп турар үе. Бо март ай эртип турар, уже төнүп турар үе, а апрель эгезинде ол дуу уже шимчеп чоруй баар бис. Шимчээш-ле, ам спортсмен ёзугаар сборлап чоруп чоруй баар аан. Агаар-бойдузунга база турумчуур. Агаар-бойдузунга, суунга, оът-сигенинге дээштиң. Баргаштың тренировкалап, белеткени бээр. Оон ам сезон чүгле төнерге, кара доңдак дүжерде чанып кээр ындыг боор. Че, ол аъттың чуртталгазы ындыг боор. Делегей чергелиг маргылдааларга база киржип турган ол. Аъттың талазы-биле. Ооң мурнунда Европага безин, делегей чергелиг маргылдаага Европага Польшаның Стшегом деп бир хоорайынга база баргаштың, Россияның адын камгалап, Россияның сборная командазының бир кежигүнү болуп чоруп турган. Аңаа экипировказын ап турган, черле ындыг алыр ужурлуг күрүнеден деткимчезин албышаан, ол Россияның адын камгалап чоруп турган. Аъды база черле эки кылдыр киришкен, аът оон чараш көргүскен болуп турар. Ол делегей чергелиг маргылдааларга ол аътты Касаткина мунуп турган бе? Анастасия Катаева. Катаева. Ол бир Каа-Хем чурттуг. Ийе, база Каа-Хем чурттуг кижи. Ам ол Анастасия спорт талазы-биле отдельный институт кирип алган деп турган. Ийе, институдун мурнунда-ла ам элээн чылдар дөө доозупкан, мурнунда-ла, улуг ындыг тренер апарган чоруур. Хакасияда деп чоруур. Визирьниң кыштаар чери Хакасияда, база Хакасский спорт школа. Ийе. Амдыызында бе? Амдыызында ол как раз ам бо хүнде ол Визирьниң чанында Анастасия Катаева ажылдап, тудуп, ажаап-карактап турар ужурлуг. Бис кыжын база чорааш, ужуражып чордувус. Ам ол ышкаш ооң соондан кел чыдар, идегел берип турар ындыг шыырак аъттарывыс бар бе? Ол шыырак аъттар бар болуп турар. Ам олар чок, ол-даа эвес, именно бо конный спорт талазы-биле Хакасияда, мында база бар болуп турар, ийи черде. Ол базада аныяк аъттарны уже белеткеп, бир ында аныяк аъттар бар. Эри-даа бар, кызы-даа бар, кызырактар-даа бар, чаваалар-даа бар. Ол аъттарны база чаңгыс эвес чыл өөредир болуп турар-дыр. Бо чижээ бистиң чаржыр аъттарывыс болза ам 2 харлыындан тура чаржы бээр. 2 харлыында, 3 харлыында дээш, 4 харлыында дээш, мынчаар чоруй баар. Чаржыр аъттарның спортчу амыдырал-чуртталгазы дээр бе, 2 харлыындан 7 харлыынга, 8 харлыынга-даа чедип болур. Бистиң Тывада 13, 14, 15, 16 харлыынга чедер болуп турар. Ам бо конный спорттуң карьеразы, амыдыралы бир өске. Ында 6 харлыг аът болза чаш аът кылдыр санаттынып турар. Ам бо конный спортка 7 харлыында, 8 харлыындан эгелеп бо аът контап туруп быжып, ол угаан-медерели сайзырап, ында угаан база ылдаар болуп турар. Ынчангаштың ындыг олимпийжи хевир болуп турар. Чүге дээрге ол аът биле кырында мунукчу база харылзаалыг турар. Бот-боттарын билчир, ында чугаалашпас болгай аан, чаңгыс ындыг шимчээшкиннер-биле болгаштың аңгы-аңгы ындыг дүрүмүнде кирип турар ындыг техника бар чүве. Техниказы-биле шуптузу билчип турар болур-дур. Ынчангаштың бозу хөй чыл херек. Бир оон соонда чаа-ла 7 харлыында аныяк аът кылдыр санаттынып турар аът, 10 ажыг харлыында шуут кежерей бээр болур. Ол аъттың амыдыралы 25 харлыында конный спорттан үнер, бодунуң карьеразы түгүзүн болган, спортчу карьера. Ол делегей чергелиг маргылдааларда база киржип турар аъттарның хар-назынын көөрге улгады берген. 17 харлыг, 18 харлыг, 19 харлыг аъттар ынчап ылап быжа берген болгаштың бодунга бүзүрелдиг ындыг аъттар болур. Оон соонда кемдевес, канчавас база, оорга, даван-даяа база шуут чаа быжа берген болур. Мышкын шураар ындыг бергелери дыка ындыг шаптараазынныг, бо чүвезин чоогундан көргештиң, кемдей-даа бээр дээштиң бодай бээр аан. Дыка ындыг айыылдыг. Ам бистиң тыва чонга ол чамдызында элээн ырак болуп турар. Ам ол сайзыралда база черле киирбес болзувусса, бис ол таладан арай чыдып каап тур бис. Ам олимпийжи хевир болган соонда бис база ооң-биле черле шимчээр ужурлуг бис. Ам бо хүнде ам чогум ипподромнуң байдалы черле чүгээртей бээр боор, черле чугаа-соот чоруп, ажылдарны чорудуп тур бис. Ам ол чүвени ам кажан черле кылып алгаштың, шимчедип алгаштың, шимчедип алдывыс деп чугаалаар бис. Улуг дарга Шолбан Валерьевич база бисти дыка ынчаар деткип тур ийин. Бо ипподромну черле бут кырынга тургузуп алыңар. Канчап барды, ооң мурнунда база тургузуп, кылып турдувус чоп. Ам чүге бо хүн катап мындыг байдалда чедип келген-дир? Ам бо мындыг байдалда мону ужурлавас болзувусса, таанда бис тыва чон шей бис, аът-хөлге ынак, канчап бардывыс деп чүвени база чугаалап турар. Эң эки чүвези ол улуг даргавыс деткип турар. Ынчап кээрде эки талаларынче черле чоруй баар бис деп дыка улуг идегелдиг бис. Бо Шагаада база бо улуг даргалар-биле, оон соонда келген хамааты аалчылар Шагаада келген. Ол элээн чылым делегация берген. Оон-моон келген аалчылар, хамаатылар болгаштың даргалар дээштиң, оон соонда бо общественный организацияларның удуртукчулары-биле аъттанган бис. Аъттангаштың, Шагааны дем Дөгээде аңаа саңывысты уткаан бис. Ол үеде база эптиг үе таваржып кээрге, Шолбан Валерьевич база таварышкаштың, чолукшуп, чугаалаштывыс. Бо программавыс черле шак мындыг-мындыг байдалдардан ынчаар бичиилеп келген чүве, бис черле шуут кызып, эчизинге чедип сайзырадыптар-дыр дээрге, дарга база шуут, мен база черле ону күзеп тур мен, сайзырадып аар болза эки-дир дээштиң, база дыка ындыг эки чугаа болду ийин, база ындыг эки байдал таварышты. Шагаа черле шуут бир эки-даа, кижи бүрүзү чолукшуп турар дээштиң, мендилежип турар. Бо безин ам ажыы чугаалаар болза, бөгүн ам 17 чаазы-дыр бе, эрги сан-биле алыр болза, 17 чаазы ам-даа кай дөмей шей. Шагааның башкы айы чаалавы 17 чедип турар. Кандыг аянныг эки айда ынчаар база силерниң-биле ындыг Ам шала чидиг айтырыгларны айтырып болур бе? Ийе. Бирээде ол бичии мунукчу оолдарның хар-назынын бедидип-ле чыткан, ынчап кээрге мырыңай анаа 14-15 харлыг, салы өзүп келген улуг оолдар мунар кылдыр. Оон мен чеже-даа аът чарыжынга улустуң ада-иезиниң ыглап-сыктап турганын көрген мен, ачаларының белеткеп алгаш келген мунукчузун дуу бир хонук артып каан дээш маргылдаадан дүжүрүп турган. Оон ийиде бис эмин эрттир ол ипподром сайзырадыр болзувусса, чоннуң, анаа тыва чоннуң ховар ындыг аът мунар ындыг маргылдаалар көңгүс эвээш, Тыва биле Алтайда артып каан боор. Шупту ипподромче шилчий берген, ипподромга аът мунары дээрге дыка аар өртектиг, шыдалдыг кижилерниң, чүү дээр, сонуургалы шей. Бөдүүн чон ынаар барып ындыг аар өртектиг аъттар ап-даа шыдавас, аңаа кириштирип, оон бичии ол бистиң мунукчу оолдар, бичии 4-5 харындан-на муна бээр оолдар аңаа дүрүмге чагырткаштың, ипподромга ындыг аът мунар деп ындыг барымдаа шуут турбас. Бо байдалдарны ам канчаар-дыр, кандыг ийи сайзырал турар бе, ынчаар аңгы ол ындыг светский ипподром хевири, чоннуң анаа бодунуң тудунуп чораан тыва аъттарын чарыштырар деп ол. Ам ол ам дег шынап-ла чүүлдүг айтырыглар-дыр, дыка шын айтырыглар-дыр. Чүге дээрге федерацияга ынчаар ажылдап келгештиң ол айтырыглар бир чаңгыс эвес удаа чүүлдүг айтырыглар үнүп турду. Удуртукчу даргаларывыс-биле бо чүвениң хар-назынывысты канчап черле чавызадып аар бис дээштиң, ол ажылдарны дыка кылып турар бис аан. Алдырбазы-ла кончуг болуп турар. Ол чүл дээрге улуг Россияның бо Федералдыг хоойлулар. Ийе, федералдыг хоойлулар дээштиң, ындыг хоойлуларга даянып алгаштың, ол талазы-биле биске ынчаар ажыы чугаалаар болза, улуг онза эргени бербейн турар ындыг килдистер, салбырлар бар-дыр, яамылар бар-дыр. Ам шын черинде база ханам ол дээрге чаш ажы-төлдүң эрге хоойлулары дээштиң, ында хөй-ле чүүлдер бар, ам ону маа ынчаар кысказы-биле ынчаар тайылбырлаксап тур мен аан. Бистиң ылап-ла ада-өгбеден дамчып келген чараш оюнувуста аътчыларның хар-назыны бичии турган шаандан тура. Ам мурун ам сагыш-сеткиливисти оожургадып дээш че, азы боттарывысты мегелеп дээш че, чүү дээр чүвел аан. Ол шаандагы үениң чаш ажы-төлү быжыг турган. Күштүг турган. Чажындан тура мунуп турган, машина, терге турбаан, чугула аът-хөлде ынчаар харылзажып, аргыжып чораан болгаштың ол улустар быжыг турган деп тур даан. Бо үениң улустары ындыг ылбай-ылчыргай болуп турар. Ынчангаштың кээп ужуп турар черинде ужуру ол, аът-хөлде харылзаазы эвээш, чарыш үезинде анаа-ла оон эккелгештиң бичии оолдарны олуртуптарга, ужуп турар деп турар. Ында база шын чүүлдер бар болуп турар-даа. Ам ынчалза-даа бис ам бо хүнде, мен база бодум күжүм берип чоруур мен, аът-хөлдү чарыштырып, аът-хөлдү база баглап, шаап чоруур кижиге хар-назын улуг айтырыг, ол дээрге аарышкылыг айтырыг болуп турар-даа. Чүге дээрге кижи кончуг аъдынга, аъдының мунукчузун дөмей-ле кижи чажындан тура белеткээр боор. Ол кижи 6 харлыг, 7 харлыг, 8 харлыг турда-ла, кижи бо ойнап турар оолдар аразындан, төрел уруглар аразындан, чээннер аразындан дээштиң, дөмей-ле шилиндек оолдар шилиттинип кээр боор аан. Ол оолдар хүннүң-не ол аътты ажаап, карактап, суйбап, мунуп, дөмей-ле тренировка дээн база дыка улуг аан. Ийе, тренировкалап турар боор чүве. Шак ам ынчаар өөредип алган кижизин чарыш үезинде 14 харлыг кижи мунар дээш дүжүрүп октаптарга, хомуданчыг болган ынчаар. Ол дээрге шын эвес чүве база. Ам дөө эрге-хоойлу мындыг дээштиң, ам анаа-ла чарыштырып бээр болзувусса, ылап-ла ада-өгбеден дамчып кээн чараш оюнувус чиде берип болур. Айыылдыг чүвези ол-дур. Ам ипподромга чарыштырып эгелээр болза, ол чарыш чиде бээр деп турар чүве дээрге база 50-50 чүве-дир. Бир талазында шын талалар база бар, шын эвес талалар база бар. Бис, чүге дээрге ындыг черлер бар, чижээлээрге Калмыкия, Казахстан, дөө даштыкы күрүнелер безин бар аан, Киргизия дээн хевирлиг. Улустар сайзырааштың ипподромга аъдын шаап бергештиң, хову чарыжы-ла улустуң үстү берген чүве. Оон соонда катап ол боттарының ада-өгбеден оюну дээштиң, ховуже чаржып үнер дээрге, иштики херектер, хоойлу-дүрүм ажылдакчылары чөпшээревейн барган аан. Ында ындыг берге байдалдар тургустунуп турар болуп турар. Ам бис бир эвестиң ипподромувустуң сайзыралын чергелештир эккээр болзувусса, тыва аъдывыстың бо ада-өгбеден дамчып келген оюнун черле аргалыг болза чидирбес дээш кызар бис, хову чарыжын-на, ажыы-биле чугаалаар болза. Ам ол чүге именно чарыш чугаалап тур дээрге, хөй бо мындыг көшкүн чон чүве бис, мал ажылдыг, кыжывыс соок, чайывыс изиг, амыдыралывыс мындыг, анаа ынчаар алыр болза, амыр эвес амыдыралды чурттап чоруур ада-өгбелеривис-даа бар. Бо хүнде малчыннарывыс дээштиң, шак-ла бо малчыннарывыска болгаштың аът-хөлге ынак бо мөгейикчилеринге именно бо чарыш деп чүве дыка херек болуп турар чүве. Кижи ындыг боор, ынчалдыр ам келир чылын безин боор чарышты бо хүнде бодап алган, аът-хөлүн белеткеп алган, бир-ле чүвеже ынанып алган турар аан кижи-даа. Ынанып алган кижи бо чуртталгада база сейилде сорулгалыг боор аан. Кижи сорулгалыг. Аъдымны ынчан баардым, мынчаар баглап аардым, мынчаар баглаар болза эки-дир, мынчаар белеткээр болза эки-дир дээш, ожун кылып, ол аъдын чурттап чоруп-ла турар даан. Ол чүве, ол дээрге ам эң-не кол утказы аан. Кижи аътка ынакшаан соонда, келир үезинче ынаныштыг сорулганы салып алгаштың чоруп барган кижи, ол безин чадаар, ол чамдык улустар, бичии ынчаар амыдыралда ижип-ажып турган улус безин ишпейн безин баар боор аан. Оон соонда кыдыындан чарышты көргештиң, ой, бо аъдым чарыш чорууга дыка эки чүве-дир-ле дээштиң, ол улус эштери-биле бичии бүдүү үүлгедип аан-даа, бир черде ынчаар качып алгаштың, таакпылап-тууклап, чажып-чурттунуп, бичии чыглып алгаштың, бир бажы ындыг доюлдуруп аан. Чижээлээрге оорланып-аарланыптар дээштиң, ынчап чоруп турган эрлер безин чарышка баргаштың, ол делегейже кирип бээр аан. Кирип келгештиң, эки талазынче чоруптар аан. Оон кыдыындан көрүп турарга, аъдын чижээлээрге, бир кижиниң аъды эртип каан-дыр аан, чижээлээрге-даа. Ол кижи ам бүдүн республикада алдар-аттыг кижи апаар чүве. Аъды эртип каан кижини бүдүн чон таныыр аан. Чүге дээрге бис, ажыы-биле чугаалаар болза, аът-хөлге ынак, черле ниити аът амыдыралдыг мындыг күрүне чүве бис. Ийе, аът база азыраар, ам улуг шаңнал база алыр-ла, ийе, машина-балгат таптырар. Шаңнал-мактал база бар, ат-алдар база бар. Оон соонда ол кижи амыдыралында база бир улуг ындыг чедиишкинни чедип ап болур дээн хевирлиг чүвени үлегер кылдыр берип турар аан. Ам чак бээде баан, сен ону көрүп ааштың, шынап-ла, мен бо акымны өттүнүп, шак ам ынчаар чоруур болзумза, мен амыдыралда база эки талазынче чеде бээр-дир мен деп, ол кижиге ам ындыг чүве тыптып бээр аан. Ындыг чүве, бо аът спортун, чижээлээрге спорт дээш, бүгү назынында чамдык эрлер болза, чылгычылар, аъдын соодуп, азы бо чарыш, бүгү чарыш кээрге, барык-ла бир ай иштинде азы каш, чартык ай иштинде аъдын дыка соодуп, белеткенип кээрге, мындыг таварылгалар эңдерик турган, бөгүн дем таварышып барган чүве. Соңгаартан бир кижи эккелгештиң, чүгүрүк аътты садып кээш салыптар. Салыптар, ол кижиниң аъды эртпейн баар боор, черле белен чүгүрүк аът келгеш эртип кааптар, ол-даа тургаштың, мен бүгү назынымда чылгычылап чорбаан кижи бе, анаа-ла күштүг болгаштың, акша-көпеектиг баргаш, соңгаартан аътты салып кааштың эртип калды дээш, хомудап турар чылгычылар база бар болчук-даа. Хөй. Ийе. Бар эвес, шак ындыг чылгычылар хөй болуп турар. Чүге дээрге ол айтырыгның эң ындыг дөзүнде мындыг уг бар болуп турар. Бистиң өгбелерден дамчып кээн бо тыва чылгывыс аан. Тыва чылгывыс биле шынап орус чуртундан келген малдарны деңнээр ужур чок болуп турар. Чүге дээрге орус чуртундан кээп турар малдарның ханын аргажок селекция ажылы дээр, ам орустап чугаалаарга завод дээн але. Заводта уксаада уксаажылга ажылы. Бо хан-биле бо ханны кадыптарга, бо мал бо хире чүгүрүк апаар, бо хире шыдамык апаар дээштиң ында улуг лабораториялар болгаштың эртем-шинчилел институду, ажылдакчылар ажылдап турар. Чылдар-биле ол чүве бүдүн делегейде ажыл чоруп турар чер-ле. Бисте база ында ажыл чоруп турар. Ынчап кээрде шак-ла ындыг ажыл-биле кылып каан аъттар дыка эки условияга, спортсмен ёзузу, круглогодичный тренировка-дыр ийин. Долгандыр чылда ынчаар аътты белеткеп тургаштың эккээрге, бистиң аъттарывыстан ажыг болбайн канчаар. Ам бистиң улузувус база анаа турбайн турар боор-дур ийин. Бистиң улузувус бо черге таарыштыр аът-хөлүн тудуп, база чылдан чылче ханнарын экижидип чорааштың. Бо бистиң берге байдалывыска, берге кыжывыска, чайывыска кандыг малдар тааржыр эвес дээштиң, ол чүвени эккелгеш, кырындан база ол чижээлээрге белерни ынчаар белеткеп алгаштың, аскырларны база. Бистиң чер-ле тыва чон база дыка тура-соруктуг, күзел-күштүг, чер-ле ханын экижидер талазын база дыка чорудуп турар. Ынчап кээрде мындыг болуп турар чүве-дир ийин. Бистиң, ийе, шынап-ла ындыг чиңгине аъттарывыс-биле бо аъттың, ажыы-биле чугаалаар болза, шуут аразын деңнеп болбас болуп турар. Ынчалза, ийе, ам ынчангаштың чамдык улустар бар чүве-дир ийин ам, чижээлээрге чылгызында аскырының ханы арай шоолуг чаартынмайн турар улустар бар болуп турар ам база-даа. Ам ынчалза-даа улус чаартырын чер-ле күзеп орар боор чүве-дир ийин, чаартып орар боор. Ханын бичии-ле, ханын ам арай-ла ындыг чартык-чурттук ханын ынчаар чаартып орар улустуң төрүттүнген кулун-богбалары ылап-ла моон саттынып каан малдарга ылап четпес боор. Ынчалза-даа шыдалдыг болгаштың ыракшылдыг кылдыр халыыр боор чорду. Бо айтырыг база дыка чидиг айтырыг-дыр. Чүге дээрге чылдар-биле чылгылар өстүрүп чоруур улустар бар. Ол улустарның малдары маңаа местеге кирип аар дээш база дыка кызып турда, бир кижи моон аътты садып келгештиң эрттирип бээрге, база анаа ажыы-биле чугаалаарга, база ийи-чаңгыс болуп турар таварылгалар-дыр ийин. Ындыг таварылгалар болуп турда, садып келгеш, ынча-мынча муң ашка-биле суг садып келген деп чугаалажып турар. Ынча муң ашка-биле, чижээлээрге дөө ол 200 муң ашка-биле, 400 муң ашка-биле садып келгеш, ол аътты эрттирипти суг деп турар. Шынында аътта өртек чок чүве-дир ийин. Чижээлээрге ам миллион-даа ашка-биле садып келгештиң, маңаа уже ол аътты белеткеп шыдавас болза, ол аът эртпес болуп турар. Аът деп чүве дөмей соодуп, дөмей-ле баглаар, соодар, дыка хөй ажылдар бар, да, дужаа бар. Кандыг эрлер ону эккелгештиң аъдын эрттириптер дээрге, база кончуг эрлер эрттириптер болуп турар чүве-дир ийин. Эккелгештиң база бо черге таарыштыр баш Агаар-бойдуска таарыштыр. Агаар-бойдуска, орустап чугаалаарга акклиматизация дээр. Бо черге таарыштыр амыдыралды эрттирипкеш, кыжын эрттирипкеш, азы кулунундан эккелгештиң дээштиң дыка хөй ажылдар чоруп турар. Ам бо хүнде чогум солун чүвези мындыг. Ол чүүлдер шуут соңгаартан эккелгештиң аъдын эрттирипти деп чүвелер, анаа ажыы-биле чугаалаар болза, 100 хуу меге деп болур кылдыр бадыткаар мен. Ийе, тыва аъттар. Дөмей-ле. Аңгылаар мен. Ийе, чок, аңгылаар мен эвес. Дөмей-ле бо бистиң Тыва чуртувуска төрүткештиң өстүрүп каан малдар чер-ле кончуг-дур. Шыдамык. 40 километрге-даа ол малдар эрте-дир. Херек болза 25 километрге ол малдар колдуу кордакчы апаар-дыр, шыдаптар малдар чүве. Аразында ийи-чаңгыс чүүлдер турду. Ону ам бүдүн тыва чон билир. Ам чүге улустарның аразында чөрүлдээ турар дээрге, ам бо тыва чонда ындыг чүве база бар болуп турар чүве-дир ийин. Ижнары дээш анаа ам, адааргак сеткил болгаштың мындыг-мындыг чүвелеривис бар болуп турар. Артык бодалдар. Эң ындыг база бир кол чүвевис ол ийин. Кылып турар чүвевис болза, бо адааргак сеткиливисти канчап чидирип алыр бис деп улуг ажыл бар. Ол ажылды канчаар-даа кызарывыска, канчаар-даа боттарывысты өрү тыртарывыска, канчаар-даа чүге мындыг болган чон боор бис аа дээштиң чырбаяр болзувусса, бо хүнде ол чон, херек болза, четпес болуп турар ийин. Оода бо келир чаш ажы-төлге адааргак сеткил, мындыг хирлиг бодалдар турбас кылдыр, арыг, шынчы, чараш кылдыр, чуртталгага ынак кылдыр чаш ажы-төлүвүстү өстүрүп аар дээштиң. Демги кезээде чугаалап турар чүвем ол-дур, кижизидилге ажылдан. Оода боларны ындыг шынарлыг кылдыр ол бо келир поколениени аптадыр деп турар. Ана ындыг бодалывыс бар. Ам бо хүнде ылап-ла бот-боттарывыс шуут чарбажыр, адааргажыр, оон херек болза бичии ынчаар куду тыртыптар чүүлдер ана агыжок бар болуп турар ийин. Чажырбас-даа мен, ана черле бо чылгычыларның-даа арнынга чугаалаар чүвем, улуг дарга-бошкага-даа чүгле чугаалаар бис, ана арын-арын чугаалажыр чүвем. Мындыг чүүлдеривис бар болуп турар ийин, чедер талавыс, четпес талавыс, мындыг анчап суу сеткил. Силер бо чүү деп кылыпсыңар. Демнежип ажылдаар чурт козол шей. Эң на болча. Бир силерге айтырыг бар, база бир. Ийе. Тыва аъттарны шаап аарга база улуг маргыш-маргыш тыптып кээр. Ол хендирбезиниң бедии 1 метр 40 дээр, 43 дээр. Ам сөөлүнде доктаадып каан турза чурум бар, оон-даа чагырты эле. Ийе. Тыва аъттарның чарыжынга. Ол тыва аъттың айтырыы дыка чидиг. Ынчап кээрде бо тыва аътты шаап эгелээн үези дээрге 11 чылдан тура шаап эгелээн. Моңгуш Валерий Вазырович даргавыс ажылдап чорааштың-на эгелээн эгелээшкини-дир. Ынчап кээрде бир дугаарында 1,40, баштай 1,40, 1,50 дээш эгеледи. 1,50, оон 1,45 дээш эгелээн. Оон соонда 1,40-ге келген, оон катап 1,43-ке келген дээштиң, шуут дег ламчыл чайганы ышкындыг, чүге дээрге чүү-даа ажылды чаа эгелептерге таарышпас чүүлдер хөй боор-дур. Шак ынчаар келген бо чүүл, чүге дээрге шаңнал улуг, чөрүлдээ улуг, кижи бүрүзү ону тиилеп алыксап турар, чүге дээрге шаңнал машина. Оон соонда ам бо хүнде, ажыы-биле чугаалаар болза, база-ла ам улуг даргавыстың деткимчези-биле чаңгыс черге чедип алган тыва аътты чамдык улус сунчап баажык, ол 1,40 аътты-ла тыва аъды бис дээр. Ол дээрге дөрбет аът-тыр, калга аът-тыр, дөө моол аът-тыр дээштиң база чугаалар дыка хөй болуп турган. Ындыг чүве кандыг-даа болуп турар болза, 1,40 дээн соонда 1,40 дээштиң чаңгыс дүрүмден тургаштың ынчаар ажылдаалыңар дээштиң конференцияга чугаалашкан бис, 16 чылдың сес айның 12-де. Ооң соонда ылап-ла черле 1,40 дээш холду туруптувус. 16 чылдан безин 1,40 дээштиң шуут ана чавыс аъттар-дыр ийин, ам кижиге база дөмей-ле ындыг аарышкылыг, хомуданчыг чүүлдер дыка хөй, чүге дээрге ылап-ла Тыва чуртка төрүттүнген аът-тыр ийин, ам 1,40-че сыңмаза, тыва хайнак аъттар болуп турар ийин, ажыы-биле чугаалаар болза. Бистиң тыва хайнак аъттарывыс болуп турар. Ол аът чүге кирер, тыва аът чүл. Бо чүве база аарышкылыг. Ынчалза-даа дүрүм деп чоор ийин. Ээлериниң ажылдап кылып каан чүвези бар, ооң мурнунда, бо хүнде бистиң чылгычыларның ынчаар баарлап алган чүвези бар. 1,40 дээш туруп каан бис 16 чылда ажылдаарывыска. 16 чылда баштай бо камгалал бөрттерге деп алдывыс. Кызып тургаш 16 чылда кедиреривиске 50 хуузу кетпейн. Мен чүү дээштиң шлем кедер чүвел мен, бистиң ада-өгбевис кайын шлем кедип турган чүвел, ана шлемин ынчаар старттан үнүп кээш, ынчаар бургааш октап турду шлемнерни. Ону ам черле бистиң чылгычылар-даа билир, тыва чон-даа билир. Чоннуң караа көскү, кулаа дыыжы дижик. Ам көрүп тур ийик бис шуптувус анда. Оон соонда 17 чылда улуг Чазак Даргазының оралакчызы кылдыр Байбек Надажапович ажылдап келгештиң, ол ынчаар демнежип алгаштың ажылдап турган үевисте Байбек Надажапович дарганың негелделери болгаштың шак ынчаар демнежиишкин, деткимчези-биле бо шлем деп чүвени шуут чедип алдывыс, ажыы-биле чугаалаар болза. Ол чүвени маңаа кандыг-даа ындыг мактаным-даа чок. Бүдүн тыва чон билир, ниити кеде берди. Бо чүү херек, чеделдер, ылап-ла чаш ажы-төлүвүстүң кадыы херек. Чаш ажы-төл ушкаш-ла бажын үзе жеши, шлем камгалаар чүве-дир. Шыырак ийин, камгалаар болуп турар. Шуут ол кээп ужарга аъттың мурнуу дуюу дээрге шлем ийи чарлып чаштай берген үелер бар. Ам бичии оолдуң бажы бүдүн артып каан чүүлдер база бар болуп турар ошой аракан. Ол чендиг-ле 17 чылдан ынчаар ажылдадывыс. Ам чергелештир тыва улустуң база салыы кээр. Ам тыва аът шуут ана, ажыы-биле чугаалаар болза, ана ам бодаарымга, каттырынчыг-даа, хоранныг-даа, мындыг кандыг-даа чүүлдер бар, ана ам 1,40-че сыңмас аъдын маңаа суп-ла турар чүве-дир ийин, ылап-ла ана. Ана тыгып-ла турар. Бээр сугарга ам кирбес, ана ол мынчаар келгеш катап база сугар чүве-дир ийин. А маңныг хайнак аъттар деп база ындыг үндүрзүңерзе, чок болза ам ындыг болган соонда. Адыр, ам чугаалап берейн, чыгыраны бурдап мен, көрүңер, бо чүвени 16 чылда база ана алдырбаан, ажыы-биле чугаалаар болза. Кандыг-даа ындыг меге чүве чок. 17 чылда база шуут алдырбайн турду. А бичиилиг оражын чогум экки чезе. 18 чылда оза берип байдалдарды. 18 чылда мурнун шуут ону кижи артык маан турган. Оон соонда 18 чылда-ла бичиинтиг чүгээр байдалды ынчаар оон киирбейн. Оон соонда эрткен чыл, 19 чылда, улуг дарганың оралакчызы кылдыр Валентин Иванович Ендан ажылдап келгениниң түңнелинде база-ла мындыг чаа көрүштер, чаа негелделер. Бо чүве чүү дээш болдунмайн турар чүвел? Бо чүвени чаа таптыг шыңгыы кылдыр ажылдаалыңар, федерациялар, бүдүн кожууннарның чүге дем чок-тур, чаа ажылдап тур бис, демнежиилиңер дээштиң. Катап база ойнап болур хуралдап тургаштың, 19 чылда черле 1,40-ден чаңгыс сантиметр бедик аът кирбес кылдыр ол чүвени, ажыы-биле чугаалаар болза, чаа чедип алдывыс. Дүрүмчүдүп. Дүрүмчүдүп алдывыс. Ам бистиң кончуг мындыг, кончуг күштүг улузувус бар, мындыг алдар-аттыг улузувус бар аразында. Кандыг-даа улус бар, ындыг туразы улуг-даа боор. Ол улустарым дүрүмге чагыртпас, суп кааптар боор чүве. Ындыг улустарывыс безин шынап-ла бо чүвени 1,40, ча, мен аъдымны сугарымга эпчок шей. Ынчанмас-тыр мен. Ылап-ла бо бистиң келир үевис дээштиң ажылдап турар шей, бис демнежип, чаа, кайын боор. Бис база үлегер болуулуңар дээш, ол аъттарын база сукпайн барган. Ам ол талазы-биле ошейлдиг. Ынчап кээрде дем ол айтырыыңар дыка айтырып чордуң. Тыва хайнак аъттар деп турар. Тыва хайнак аъттар деп турар чүвени ылап-ла кылыр болзувусса эки. Үези ам бо чедип келди. Чүге дээрге 1,40 дептерге дыка хөй тыва аъттар кирбес-тир. Чавыс аъттар кирип турар ынаар. Ам бо хүнде эртем-шинчилел институду, Рязань хоорайдан эртемденнер база ажылдап турар. 18 чылда ажылдаан, 19 чылда ажылдаан, 18 чылда Эрзин, Тес, Өвүрнүң Торгалыг дээш ол кезектиң ханын апты. 19 чылда барыын талазын элээн ажылдаптылар. Ол хамаатылар кээп ажылдап турар. Ам бо 20 чылда мурнуу талакы бо кезек төп кожууннарны ажылдап кылыпкаш, тыва аъттың ам черле паспортун база кылыр олар. Ам паспортун кылып турар, эң солун чүзү ол аъттың мындыг ростазындан бо дээрге тыва аът-тыр деп чижээ дей бээр. Бис бо хүнде ростазы чавыс аът тыва аът деп, база шын эвес чүүлдер база бар болуп турар шей даа. Ам ону хан ап алгаш. Ам даштыкы хевирин көргүзер бе? Тыва аът деп. Ийе, даштыкы. Бедиин көргүзер. Даштыкы хевиринден, өгбелеривис болза даштыкы хевиринден көрүп турган. Чел-кудуруундан, бажындан, караандан, дуюундан, овур-хевиринден дээштиң ылап чогум улуг чылгычылар ону билир көскү черинден. Ам бо хүнде бо чарыжывыста чел-кудуруу безин эвес, анаа ростазы чавыс болза-ла кирер болуп турар. Ында озаткаш ынывыс. Шак-ла бо берге байдалды улуг Моолда база шагда чурттап эрте берген. Ам Моолда база арыг моол аът кирер болду. Улуг шаңналдыг чарыштар. Хайнак аът илдең боор чүве дийин. Чел-кудуруу безин суук боор, кудуруу мындыг чөккүр эвес боор, чели. Сарас деген. Ийе, арай кудуруунга ындыг четпес деген хевирлиг ындыг боор. Дуюглары, сапсагайлары безин, чадаарда дүгү, кежи безин өске боор. Карааның көрүжү безин өске боор. Эскерер болза кулактарының бо тургузуу безин, баш сүүреш баштары безин өске боорунда, анаа кижи билбес дээр-даа чок. Аътка чүгле ана шыңгыы кылдыр ынакшып, аът деп чүве мындыг боор шей дээш көрүптерге эң-не карааңга көстүп кээр чүүлдер болуп турар ийин. Кандыг-даа ындыг эртем-билигниң, чылгычының дөө хөй чылдарда мындыг чүүлүвүс болур, чылгычы ашак мен дээр, бүдүн назынында чылгычылап, малын дүрген, бо дээрге дүүн чаа келген чаа тывалар суг деп турар аан, ол база меге болуп турар аан. Үе чаңгыс черде турбайн турар шей. Үе сайзырап турар. Чаа тывалар деп улустар канчап турган чүвел, дем-не ада-өгбелеривис, кырган ада-иелеривис база-ла шупту аът-хөл кырынга чурттап, кидис өөвүстү көжүрүп, көшкүн чон шей бис, ажыы-биле чугаалаар болза. Кижи бүрүзүнүң, мында бо бис болза, бо силерниң коллектив, бистиң аравыста база алыр болза, шуптувустуң ада-өгбелери малчын, чылгычы, шупту-ла кидис өгнү тип, аңаа чурттап, аңаа дем чаш төлдүң ыызын аңаа дыңнап, аңаа өстүрген болуп турар аан. Шак мындыг чүүлдер турда канчап дөө ол кончуг алдарлыг чылгычы улус деп турар, ам бо хүнде болза маңаа чаа алыр болза, орустап чугаалаар болза, хан авторитеттер дээр-даа. Ол делегейниң авторитеттери олуруп алгаштың, ой, дүүн чаа келген пацаннар дийин дээр, ол же шын эвес аан. Наоборот, оо, дуңмаларым эле дижан. Чаптанчыын, бо оолдарның бо аът-хөлге мынчаар ынакшыыр. Бо аът деп чүве мындыг боор чүве-дир, көрдаан, дуңмам. Чүгүрүк аътты мындыг хевирлери-биле, мындыг шынар-биле шилиир сен. Чортук аът деп чүве мындыг боор. Аътты мынчаар баглаар. Аътты шавар-шаппас хүннерлиг боор. Чижээлээрге, күске хүнде аът шаап болбас, өгбелеривис ынчаар салып чораан. Аътты шавар хүнү безин, баглаарда тудуп аар хүнү безин ыт хүнүнде тудуп аар дээн чижектиг. Дыка хөй сагыыр чүүлдер бар, аът делегейи дээрге чогум. Чөп мынчаар дуңмаларын чемелевейн, харын-даа бо чаш ажы-төлдү шуптузун аътче сонуургалын тыртып, арга сүмелеп орар болза, ынчан чаш ажы-төлүвүс, келир үевис дам-дам быжыг боор, күштүг боор. Ам база ийи айтырыгны салыптайн че, арай чидиг боор. Бирээзи: ындыг сураглыг кижилерниң аъттары читкен деп ындыг медээлер үнүп кээр аан. Ол ынчаар читкен аъттар тыптып турар бе? Ындыг аар өртектиг аъттар, ындыг билдингир кижилерниң аъттарын оорлар, кайгалдар апарган деп ындыг медээлер үнүп турганын дыңнаан мен. Ам оон бир айтырыг: бо политиктиг дүшкүүрлүг үеде күзүн Аът федерациязының кежигүннери аажок идепкейлиг болгаш маңаа бир элээн хөй ындыг политиктиг провокация дээр ындыг черлерге удур туруп үнүпкени, ындыг дээрик туружун көргүскен, ындыгаш, оның туружун көргүскештиң, ол ынчан үжүдүрү мындыг болур хире турган үймээнни ынчаар соксадыпканынга силер киржип турган силер бе? Кайы хире, кандыг нарын байдалдарга таваржып турдуңар? Бир дугаар айтырыгга хамаарыштыр ол бо. Бо хүнде алдар-аттыг улустуң-даа аът-хөлү чиде бээр, улуг аскыры, улуг бези-даа чиде бээр апарган болуп турар-даа. Чүге дээрге бо аныяк-өскен аразында база ындыг кижизиг чогу ол бе, азы чок болза улуг өгбелерин болгаштың улуг улусту хүндүлеп билбези ол бе, азы шуут чүве билбези ол бе, мелегейи ол бе, шуут кижи билбейн баар. Анаа-ла ылап чеде келгеш, улустуң эки аскырын-даа дивес, безин-даа дивес, алгаштың, ам мында эң хомуданчыг чүвези, мырыңай ажылдап каапкан суг болур аан. Амы-тынындан чаргаштың ажылдааш, анаа-ла дужаапкан суг болур аан. Ам улустуң бо сагыш-сеткилинде, мээ-медерелинде чүгле акша-көпеек, дөө ол ындыг суг чүве бар-даа. Кредит төлээр суг деп бир суг, арада азы чок болза дөө ол. Ол дээрге анаа ындыг акшага хандыкшыл болгаштың шын эвес чүүлдер болуп турар-даа. Чижээлээрге, бистиң өгбелеривис, улуг эрлеривис, мен-даа сактыр мен, улустуң эки малын бир кожуундан бир кожуунче оорлап-даа баар болза, кажан-даа ынчаар амы-тынынга дегбес турган-на. Ол аъттан дам-дам чарашсынып, ол кижи эдилексеп, өдээнге тудуксаар болуп турар-даа. Оон соонда үелер эрте бергенде ээзи сураглап чедип келгештиң, аъдын танып алгаштың, аразында чугаалашкаш, таптыг аътты дедир эгидип чана бээр аан. Мындыг үелер турган, дыка ындыг чараш үелер-ле. Ам бо хүнде дыка айыылдыг чүвези ол-дур, ынаар-ла аътты шуут анаа дорт дужаапкан болур. Бо чеже бо рыноктар чылчапкан болур. Эътти-ле ынчаар ажылдап чоруксаарының талазынче ол чүвези дыка кончуг чорду. Ам аңаа удур ажылдар дыка улуг чоруп турар. Ол дээрге бүдүн анаа күрүне ажылдап турар ийин, ажыы-биле чугаалаар болза. Тыва Чазаа ажылдап турар. Оорга удур ажылга, удур ажылдарын чоргузуп турар. Ол хамаан чок, бо чоокта чаа улуг дарганы деткип каан «Чаа сорук» деп турар бо төлевилелдер бар ышкажык. Ол төлевилел безин, төлевилелдиң артында безин, ажыы-биле чугаалаар болза, оор-сукка удур ажылдар бар ында. Артында дыка хөй чүве бар, эки чүүлдер бар. База ол ышкаш бистиң бо бүдүн Тываның чылгычылары-биле, улуг акыларывыс, дуңмаларывыс-биле сүмележип оргаштың, канчап черле оор-сукту ынчаар чидирип аар, ынчаар болзувусса эки дээштиң, ажылдар дыка улуг чоруп турар. Оон соонда бо шагның мындыг чүүлдери бар-дыр. Бичии чүве суп каар, чип деп турар, ГЛОНАСС деп турар, мындыг спутник таварыштыр көөр, телефонга приложение чүдүрүп алгаштың, аъдың кайда чоруп турарын көрүп турар. Мындыг байдалдар дыка хөй. Үе ынчаар чедип келген, дыка хөй улустар аъттарында салып эгелей берген. Ам ынчап кээрде бо шагда улустуң аъдын оорлаптары уже айтырыглыг апарган. Ам ында салыр чүвези, чипти салырда болза мындыг боор чорду. Спутник таварыштыр көрүп орар чиптиң өртээ анаа бо хүнде, шаанда болза 30-40 муң турган. Ам бо хүнде анаа 5-6 муң-даа апарып калды. Ынчап кээрде бөдүүн кижи-даа болза бодунуң аъдынга чипти уже салдыртып эгелей берди. Ында шуут аңгы. Ам бо хүнде албайн чорбайн. Шуут визиткалары бар, ажылдап турар компаниялар бар, Красноярскыдан кээп турар, бистиң мында-даа оолдар база ажылдап турар. Дыка мындыг чүве сайгарар оолдар боор чорду. Ол чипти шуут черле ол аъттың эът-кежинче киир сыкырткаш канчааштың, шуут билдинмес боор аан, чажырып каар-дыр аан. Чажыргаш, улаштыр спутник таварыштыр ам аны уже көрүп орар апарган-дыр. Үе ол хире сайзырап калган. Ол хамаан чок, ол аътты оорлап алгаш баарда-даа дораан ой, аъдым ында бар чыдыр ийин дээштиң, аъдын база дораан тывып кээр апарган чорду. Оон соонда мындан мурун мындыг байдал база болду, бо шуут чоокта чаа бир айда бир оолдар Чеди-Хөлден чеди баш чылгы малды алгаш бар чыдырда, ол оолдар ам анаа харга снегоход бо ындыг чүве-биле чоруй берип, оорга, вертолёттап алгаштың, вертолёттап алгаштың база кырындан тудуп алды. Ол ам чүл дээрге, ында база чиптен-даа көрүп турар бооп болур аа. Чүү-даа бооп болур. Ынчап кээрде черле келир үевисте оор деп чүве чиде бээр деп идегээр ийин. Чүү дээр ийик мен, ынчаар четпейн че. Бо бистиң Тыва чурттардан башка өске черлерде оор деп чүве безин, ол ындыг понятие безин чок болур. Бо безин, бо кожавыс Асада безин ындыг болуп турар-даа. Ам бис база ындыг үеде уже кел чыдар ужурлуг бис, ам ындыг берге, ындыг караңгы байдалдан уже уштунарывыс ол-дур. Оон соонда чүү-даа чүвеге ындыг хүндүткел деп чүве турар. Бир кижиниң өстүрүп алган малын дээр ийин, чижээлээрге, шынап-ла ядыы өг-бүлениң-даа чаңгыс саап чоруур инээн-даа болза, молдургазын-даа чүү дээш оорлаар деп. Ол база кижизидилге айтырыы ышкаш. Мында оон эң-не кол чүве мал оору бооп тур. Черле улуг ажылдар чоруп турар ужурлуг, ынчангаштың черле келир үевисте эки талазынче кээп бээр боор деп бодап тур. Оон соонда дем чугаалап турган айтырыг ол политиктиг. Политиктиг. Соңгулда үези. Политиктиг айтырыгларда база дыка солун, аъттыг шериг келгештиң доо канчапкан, чүү деп база ындыг солун төөгү болгаштың бо делегей четкилеринге база мындыг чүүлдер турган турду ийин, ам болуушкун база харын дыка солун-на ам. Ийе, ам ол шынап-ла ындыг чөрүлдээлиг айтырыглар турду ийин ол. Мен ол черге таварышкан мен, ол үеде орук-чирик аайы-биле таваржы бергештиң. Ам каяа-даа чорааштың ийин мен, аът-хөлдүг оолдар көрүп кааштың чанынга тура дүшкеш, албан чугаалажыр мен. Кайы чылгыдан келдиңер, эштер, кымнар силер, кымнарның дуңмалары силер, кайыын дээш, малдарының им-демдээн көөр, малдарын шинчилээш, аразында ынчаар чугаалажы берген үемде, как раз ол үеде ындыг ол политиктиг соңгулдалар чоокшулап турган үеде дем кончуг акывыс башкектен телевизорда чугааланып турар Жириновский, анаа-ла Жириновскийниң улузу болган деп турар айтырыг дийин. Ол улузу келгештиң, оон соонда канча хөй аңаа ындыг кадарчылар дээштиң шак хөй чон чоруп турда, албан-биле аразындан мени танып каан болган ийин. Мени танааштың, оон кижи мында посту дозуп тудуп, үймеп турган деп база ындыг таваржып келди. Ийе, айтырыгларны үндүрүп каан болуп турар. Оон ол талазын база маңаа тайылбырлап чугаалаан чүве. Ында шынында мен алыр болза, база маңаа таваржы берген чүүл дийин-даа. Ында ынчаар орук аайы-биле чорааш таваржы берген чүүл дийин. Ол чүүлдү база маңаа черле тайылбырлап турар чүве. Ында ылап-ла оон соонда, сөөлүнде хынап турарымга, мурун мындыг черде ол кел чыткан улусту ылап-ла аңаа кадарчылар, чүү дээйн, ындыг хамаатылар келгештиң ол улусту бичии куду көрүп ынчай берген ында. Дем улусту ойладып бардылар, ындыг-мындыг дээш аразы чөрүлдээ ынчаар кончуг чорду. Оон ылап-ла сайгарып турарга, ол соңгулдага хамаарышкан улустар доо чуртувусче хир-чам эккел чыткан болуп турар. Шак ындыг хир-чамның база ынчаар аас-кежик бооп, бистиң девискээрже ынчаар эртпейн барганы база ынчаар эки-ле чорду. Ол дугайында айтырыг нарын чүве дээр ийин, аңаа хамаарыштыр база ынчаар дыка хөй чүүлдер ынчаар чугаалаарым ылап шын эвес апаар. Дараазында айтырыг. Аът мунукчулары оолдарны канчаан шаңналдар кирип берип, оолдар база чүгле ол мында, чүге дээрге аъттың ээлери алыр ийин. Мен бо туруп калгаш эскереримге, артында ол кадайлары ам, кадайлары манап тургаштың шаңналдарны ап алыр дийин. Мен ону эскерип чордум. Ол бичии оолдар шуут кээргенчиг чорду дийин. Ам чок, мунукчулар, бо шагда мунукчулар ылап-ла, ийе. Дем база чугаалажып турдувус, ылап-ла дыка чидиг айтырыг, доо 14 хардан өрү че дээрге аъттанып турар оолдар дээр болза, ол оолдарның ылап-ла хар-назыны чүве улгадып берген оолдар дийин. Чүгүрүк аътка таарышпас апарган оолдар дийин. 14 харлыг дээрге чорук аъды мунар назы-дыр. Ынчап барган оолдар-дыр. 14 харлыг оолдар уже ылап-ла бичии сал-салбаа өзүп, сайзырап, өзүп кээр. Бо менден безин оранчок узай берген-даа болур чүве. 14 харлыг оолдар. Ам хар-назынны черле бадырар дээштиң ажылды чорудуп турар бис. Эрткен чылын 10 харлыг кылдыр дег кылдыр чугаалажып аап турдувуста, Мөңгүн-Тайга кожуунга. Оон соонда барыын, Бай-Тайга каяа чоор девискээринге база-ла хар-назы улуг оолдар болуп турар-даа. 14 харлыг безин эвес, 16 харлыг оол аңдарлы дүшкен дээштиң. Анаа-ла ол дег эккел чыткан проективис база ынчаар буступ турду ийин эрткен чылда. Черле-даа хар-назын бадырар дээштиң ажылдаар бис. Ол-даа 12 хар. Ийе. База ажылбас эстирлер. Ол-даа ынча хар дээштиң, ындыг ажылдарны кылыр бис, ам ол черни амдызында ынчаар аазап-даштап алзын, чүге дээрге кажан саазын шапкаадык, менди дарга ышкаш ынчаар ажылдап, бир-ле кандыг-даа байдал тургустунуп бээр болур деп. Дораан эки-даа бүде-даа бээр, мен-даа тып бээр боор ам. Ынчангаштың ол-даа болза хөй чүве, ол уш доос мен. Оон соонда дем чүү дээн кылар? Аът бажы кай хире чыылды-даа, кижи саны-биле ол эдилеп турар кижилер, аъттың ээлериниң саны-биле ол ана чылгы саны кай хире болуп калыр? Адыр, ол сактып келдим дем. Бичии оолдар дугайында. Бичии оолдар бо шагда аътты мунуп кааш кээрге, ооң шаңналын дөө ол ээлери алгаш баар деп турар чүве база, чогум-на черле ана кыдыындан кижи көөрге ындыг аан. Черле ам ол кижи аътты мунуп каарга, шаңналын ол ээлери алгаш баар болуп турар-да. Ийе. Ийе, ам ээлери алгаш баар болган, ынчаар дээрге шаңнал чүве дээрге ол ээлериниң аъды болуп турар-да, бо мунукчузун дилеп алган болуп турар-да. Ынчалза-даа оон соонда ол ээлери-биле бажың дээш ана бергештиң аңгы кылдыр шайлааш, бичии оолду шаңнааш, чижээлээрге өөренир идик-хевин-даа садып бээр боор, херекселин-даа садып бээр, оон соонда чаа, конфет-чигир садып чиир сен, дуңмаң база чизин дээштиң бичии акша-даа бээр боор, чамдык улустар кулун, богба айтып бээр боор ийин. Дөө эки кижи ол аъдын ап чыдаан, ам ол аъдын ол бичии оолдар бодунуң үе-чергезинге ам бо-дур, көөр болзуңарза ындыг хей-аъды бедик. Ылгалдыг. Ылгалдыг болгаштың шаламырдыг. Чоргаар ол. Чоргааралдыг, ону ам эскерер болзуңарза. Ону ам силер дыка билир силер, силер шуптуңар аът мунган акы, база ындыг улустар ше силер. Ону дыка эскерген боор силер. Оон соонда бо үеде база-ла Кара-оол дарганың, Шолбан эштиң деткимчези дээн бо. Дарга болза ынчаар атты деткип чоруур, өске-даа көрүштүг болуп турар-да. Адынар оолдар ам аңгы аттар база билечи. Тергиин мунукчу. Дээштиң ажылы бар. Мөгелер ышкаш аа. Күрүне ады-биле дөмей аттар-дыр ийин, але. Ол хире ындыг бедик деңнелдиг аттар-дыр ийин, ажылы чоруур болза. Ам чугула мындыг күрүне адынга хамаарышпаза, дөмей-ле федерацияның ынчаар барлак маан хөй кижи республикага чыылгаштың дугурушкаш, бо чаш ажы-төлүвүстүң хей-аъдын көдүрер болза эки-дир дээштиң ындыг аттар ажылдап кылган бис. Ону база даргавыс деткээш, атты салыпкан, эрткен чылгы Наадымда бир дугаар ынчаар тывыстывыс. Тергиин мунукчу дээр оолдар алгылапкан. Ол оолдар аңгы мындыг ылгавыр, ындыг демдектиг безин деп чаттынча. Кажан ол оол ол аътты мунуп кааш, ылгавыр демдээн ынчаар кылдыр кедиргештиң, тыва хевинге-даа олуруп турган үе-чергези көргеш, ии, бо эживистиң көрем, аът мунгаштың тускай аттыг апарган дээштиң кай хире хөй эжи ол эжиниң соо-биле шалыпкын ынчаар чоруптар. Кай хире хөй кижи аътка ынак апаар-дыр. Кай хире хөй кижи ол черле Тыва чуртувустуң аъды эштиң эки кончуг эрлери, эзирлери шимчеп эгелээрге, кай хире ындыг дөзүвүс өзүп чоруур-дур бис дээринивис бажыгардыр. Кай хире ындыг тыва чон база күштелир, ам хей-аъды бедиир. Ам бо тыва чоннуң хей-аъды, ылаңгыя эр хиндиктиг улустуң хей-аъды бедип, ындыг дазылдыг, быжыг болгаштың тура-соруктуг, ындыг кортук эвес, ындыг дидим болгаштың ылап-ла чуртувусту камгалаар камгалакчылар ше бис аан, ылап-ла эр улустар камгалакчылар дээштиң кызытпас болзувусса, ам бо амыдыралда болду, чүүлдерин база көрүп тур ше силер-даа. Элээн дыка хөй эр улустар дөө сендир-саандырдан ынчаар ишкен-туткан дээш сула салдынып, ол улустар база хөй болуп турар. Ындыг улустарывысты болза чагыыр улустар чагып, бис база хамаарылгалыг улустарывысты ынчаар чагып, сургап, канчап бардывыс дээштиң. Арыгларым дөмей-ле база чоруп турар, сагыш-сеткиливис аарып турар аан. Черле ындыг чүүлдер турбас кылдыр келир үеде ажы-төлүвүс ындыг болур болза эки-ле аан. Ындыг дыңзыг, быжыг болур болза эки-ле аан. Оон башка ынчаар хол сула салдынып, ынчап просто-ла эскерип тургаш чайгылчак чүве-даа айыылдыг боор-дур ийин. Херек болза ындыг ол улустарның чугаалап чорууру дег, ол чашпаачылар сүмелеп турар чүвези база бирде-бирде чүүлдүг-даа дүжүп турар чүүлдер база бар болуп турар-да. Шуут-ла айыылдыг болуп дээн, ынчангаштың келир үези там черле аът-малдың сайзыралының артында база эки чүүлдер хөй. Шагда болза СССР үезинде аът-кымчы деп база турган чүве, сактыр боор силер. И бо аъттыг чоруп кел чыдыр, коргунчуг-дур ийин дээш улустар бажыңынче кире бээр. Бо уже эзирик, бо уже айыылдыг кижи-дир. Кымчы туткан кижи-дир, дөө ол бижектиг кижи-дир идиинде, хулиганнар-дыр деп-даа. Оон ол улустарны шагдаа мегде чазак-чагыргага дыңнаарга чүвелеп туруп алган. Ындыг арай аңгылап көрүп турар улустарывыс, ол чоруу шын эвес чүве. Оон соонда ол улустуң мээ-медерелинде аъттыг кижи дээрге арай бичии коргунчуг кижи кылдыр ынчаар боданып, аъттыг кижи дээрге айыылдыг кижи-дир деп көрүп турган. Анаа шынында ындыг эвес болуп турар аан. Ам бо хүнде харын-даа болза ынчаар үениң сайзырай бергени-биле дээр. Оон соонда улустуң мээ-медерели черле чоорту улустуң ынчаар үе аайы-биле ынчаар чедип кээр дээш. Аътты тудуп чоруур кижи дээрге экер-эрес эрлер-дир, кайгал эрлер-дир деп чүвени ам-на ынчаар бадыткап, ынчаар үези четкен болур-даа. Ам кайгал суг деп ындыг чугааны ам бо хүнде безин дыка хөй улустар кайгал кижи дээрге-ле оор кижи деп бодаар аан. Шынында кайгал кижи оор кижи эвес болуп турар чүве-дир ийин. Кайгал кижи дээрге шаандан тура черле экер-эрес, уйгу-чыдын чок, дүне-хүндүс удувас, азыракчы, камгалакчы кижи болуп турар чүве ийин. Ылап-ла кайгал кижи шаанда эрги Тывада берге үеде аъттанып алгаш чоруткаштың, кожавыс Моолче азы чок болза кайнаар чоруткаштың, кезек малды эккелгештиң, мында чонун азырап турган болуп тур, үлеп турган аан. Чүге дээрге ол ындыг аш-чут, берге үелерде, дыка берге үелер турган дээр чорду, ону улуг өгбелеривис чугаалаар чорду. Ону кайгалдарның ачызы-биле азырап чораан үелер-дир. Ону ол оор биле кайгал деп чүвени черле улустар солувас болза эки. Кайгал кижи дээрге амыдыралчы кижи-дир, кызымак кижи-дир, экер-эрес кижи-дир, туруштуг кижи-дир, кортук эвес кижи-дир, дидим кижи-дир, шынап-ла. Кайгал деп сөстү ынчангаштың черле билип алыр болза эки. Бис бо келир үеде, ажыы-биле чугаалаар болза, ындыг шыырак черле кайгалдар өстүрүп алыр болза эки. Тыва дээштиң тугун тудуп алгаштың кылаштап турар эрлер херек. Мен тыва мен деп, анаа ажыы-биле чугаалаар болза. Ында шуут-ла мен тыва мен дээш чоруй улуургаарда, бисте ында хөй чоннар, нациялар, вопростар, ында нацизм деп айтырыг база тургустунуп кээп болур. Ындыг чүве турбаза. Кол-ла чүве кижи каяа төрүттүнген, ол черинге үнелиг боор дээштиң, ажыктыг боор дээштиң чурттаар болза эки чүве-дир. Келир үези дээш, салгалы дээштиң, оон соонда ада-чурту дээштиң, улугну улуг деп, бичени биче деп. Шак ындыг чараш чүүлдер херек. Ындыг чүүлдерниң четпейн турар талалары база бар-дыр. Дараазында федерациялары кожууннарда кайы хире ажылдап турар? Кайы кожуунда чылгы саны эң-не хөй, чылгычылар? Чогум черле бо мен ам ажылдап бергештиң көөрүмге, база черле федерациялар мынчаар аңгы соңгуттунмаан боор чорду. Кожууннарда, бир кожуунда-даа чижээлээрге беш кижи, үш кижи ажылдап турган. Албан ол кожууннуң адырларын бөлүп алган аңгы федерация деп чүвени тургуспаан боор чорду. Оон соонда мен ажылдап келгештиң, шупту кожууннар-даа ынчаар эргип, ам бо хүнде-даа ынчаар ажылдап тур бис. Бир кожуунга дивээйн бе. Ол эң-не ажылдап турган шак ындыг улуг-улуг даайлары турар боор чорду. Мен сени таныыр эвес мен азы чок болза сээң-биле мен ам ажылдаарымга чиктиин-не дээн хевирлиг арай ындыг херекке алыксавас туралыг улуг-даа улустар турар боор чорду. Оон анаа эп-чөп-биле ынчаар чугаалашкаштың, аныяк-өскенден деткип ынчаар чоруп алыр эрлер силер, ам улуг эрлер, ажылдап каан эрлер, арга-сүмеден кадып, база бо дуңмаларга ынчаар деткип ажылдап көрүп көрүңер дээштиң. Анаа эп-чөп-биле дугурушкаш, оон чайлай база берген болган. Чамдык улуг улустар ам чижээлээрге хөй чыл, 7 чыл, 5 чыл, 10 чыл ажылдап, ам ооң ужурундан чүрээ угбаан, чалгаарап каан-даа боор чорду. Оон аныяк эрлерни аңаа соңгааш, ол кожууннуң шупту ажылдарын чорудуп эгелей бээр, улуг эрлер дөмей-ле ырап чоруй барбас. База-ла арткан ак арга-сүмезин кадып, дөмей-ле кады чоруп турар боор чорду. Шупту кожууннарда федерацияның удуртукчулары бар, оралакчылары бар, дузалакчылары бар. Ол эрлер сырый кылдыр шупту чону-биле ажылдап турар. Мээң ол эң-не бир онза кол чугаалаар чүвем-дир, чамдык кожууннарга чеде бергештиң. Чижээлээрге, бир кожуунга чеде бээрге, федерация тудуп турар эрлерни көөрге, чоок билчилгелиг эрлер суг боор. Чижээлээрге, ындыг эдержир эрлер суг боор дээн кол. Азы чок болза бот-боттарынга тааржыр эрлер шилижип алган дээн хевирлиг. Оон ол удуртуп турар кожуунда дөө ол өске сумуда азы бир эрлерни, ол эрлер мындыг чүведен кылыылыңарам дээр, ол эрлерни урааш, ол улустуң идеязын деткивес аан. Боттарының идеязын чүгле деткиир дээн хевирлиг. Ында база ындыг бөлүглежиишкин, оон соонда ындыг мафия, ажыы-биле чугаалаар болза, ындыг солун-на чүүлдер, шуут-ла чаңгыс талалап турар чүүлдер бар. Аңгылажырга, аңгылажыр, дем чок дээн хевирлиг. Анаа шак ындыг чүү турбазын дээштиң кызып ажылдап турар бис аан. Чүге ол именно кожууннуң федерациязының даргазы кылдыр соңгудуп алган кижи чүү дээштиң чүгле ындыг чаңгыс талалап ажылдаар ужурлугул? Шак ынчаар чаңгыс талалап турар улустарны база, ажыы-биле чугаалаар болза, анаа солудувус. Ажыы-биле дугурушкаштың, эки көрүштүг, чараш көрүштүг, бурунгаар көрүштүг, сайзырал деп чүвеге ынак, чүткүлдүг, оон соонда бөдүүн чон-биле, чазак-чагырга-биле шуптузу-биле ынчаар ажылдап билир улустарны албан-даа тып тургаштың, ынчаар ажылдап турар бис. Ынчаар ажылдаар эки чорду. Оон башка чаңгыс салалап, дөө бодунуң улузу, дөө кижиниң улузу дээр ол чүве дыка чараш эвес-тир. Ындыг черлер ам бо хүнде, ажыы-биле чугаалаар болза, бар. Мээң холум четпейн турар чүүлдер-даа бар база болуп болур, ынчалза-даа ол чүвени колдуу узуткап тур бис ийин. Бо чоокта чаа безин ам Чаа-Хөл кожууннуң федерация даргазы кылдыр база бичии оол соңгуткан чорду. Ол дээрге база ол Радыш Кызыл-оолович чагырыкчызы деткээштиң, ол бичии оолду олуртуп каан, адын Чингис дээр оол чорду. Адырам, адын Чингис Альфредович Тыртык деп бичии оол соңгуп алган чорду Чаа-Хөл кожуунда. Ол оолдар база хуралдап чугаалаштым. Шупту сумуларының, дөө ол Булуң-Терек, Шанчы, Ак-Туруг дээш ол оолдар дыка ындыг демниг кылдыр, бот-боттарын деткижип, демнежип, ынчаар ажылдап үне берген, чараш чорду. Ам ол ам чүл дээрге чагырыкчыдан база хамааржыр болуп турар. Чагырыкчызы база ол Радыш Кызыл-ооловичини ам таныыр боор силер, шагда Улуг-Хем кожуунга аныяктар даргалап дээш дыка хөй удуртукчу черлер, олуттарга ажылдап каапкан дарга-дыр. Бо дарга Улуг-Хем кожуунга ажылдап тургаш, Күрүнениң Начын мөгези. Ол даргавыс Күрүнениң Начын мөгези кижи. Ынчап кээрде аңаа чүвени база кылып каан ийин. Улуг-Хем кожуунга хүреш федерациязын база тургузуп каан Кызыл-оолович. Ынчан чагырыкчы кылдыр Мерген Анай-оолович Кыргыс турду. Ой, Мерген Кыргысович Анай-оол турду. Ол дарга турган. Ийе, ол даргаларны ана, ажыы-биле чугаалаар болза, ана өртек чок-даа, ана ындыг, ана өртек мындыг үнелиг, сагыжы ажык, коргунчуг даргалар чорду. Ол даргалар кожуун чагырыкчызы кижи болгаш спорт кижизи, бо кадрлары-биле мынчаар демниг ажылдаар деп чүвени бүдүн бо бистиң күрүневиске ана үлегер кылдыр көргүзүп каан даргалар болур. Ана ол дээштиң черле бүдүн ана республика билир чүве-дир. Ол Чаа-Хөлде барган Кызыл-оолович, Радыш Кызыл-оолович, ам ында аът-хөлдү, дөө хүреш-харашты көдүрүп эгелей берген. Шагда Улуг-Хемге тургаштың хүреш-даа федерациязын, аът-даа федерациязын ынчаар демнеп келген даргавыс бо-дур. Ынчангаш бо дарганы мен база ынчаар дыка үнелеп, четтиргеним илередир чордум. Ам дыка ынчаар ажылдай берген боор, өөрүнчүг чорду. Оон соонда ана бо хүнде өске кожууннарның чагырыкчыларынга хамаарыштыр чугаалаксап каап турар чүвем. Шагда ындыг билишпестер турду ийин база. Чаа ажылдап кирип турумда, чүл дээрге кожууннуң аът федерациязы-биле кожууннуң чагырыкчызы суглар билишпес суг боор. Аразында чүүлдежип база шыдавас боор, чүге дээрге бир кижи дарга боор, бир кижи чылгычы боор. Аразында билишпестер хөй турган. Ам бо хүнде өөрүнчүг чүвези ниити калбаа-биле шупту кожууннарның кожуун чагырыкчылары болгаштың аът федерациялары дыка сырый ажылдай берген-дир. Дыка ындыг өөрүнчүг чүвези ол-дур. Дыка хөйүнде кожууннар аразында ийи-чаңгыс-ла мынчаар ажылдаваан кожууннар база бар. Ам адын адап мынчаар. Ам бир эвестиң моон соңгаар мынчаар ажылдавайн турар болза, мен чогум аттарын-даа адаар мен. Арыннарынга-даа чугаалаар мен чогум черле. Ынчаар ындыг шын деп чүве ана херек. Улус артынга чүве ажып олуруп чоруур шынаа, арнынга, караанга чугаалаар шынаа черле. Силерниң ажылдап турарыңар мындыг-дыр, хүндүлүг даргам дээштиң аңаа ажыы-биле чугаалажыр чүве ажык-чажык. Ам бичии-ле болза черле ындыг үе турар. Ол үениң дургузунда болза эттинип аар боор деп бодаар чордум. Дөмей-ле ынчаар ажылдавайн турар даргалар бар чүве. Чок болза ниити ажылдай бээр. Силерниң бодуңар бо Тываның аът федерациязының удуртукчузу кижи, Россияның аът федерациязының удуртукчулары-биле таныш силер бе, ол деңнелче үнүп, айтырыг тургузуп, азы ам таныш-көрүш кылдыр чугаалажып көрдүңер бе? Азы планыңарда бар бе ол дугайында? Мен ам бо оомунда ам Визирниң ачык авиазын яңмаза чылда, оон соонда Россияга Визирни ынчаар дажып, маңнай бээр маргылдаалап, ол аът баглап чорааштың, дыка хөй федерациялар бар, олар билчир болган мен. Оон соонда Ростов хоорайга мээң ол үеде 13 чылда, 12 чылда, 13 чылда, 14 чылда, ол чылдарда калдар чаваам турган. Ады Атлас дээр. Ол Атлас ам Россияга, ам мынчага Ростовка шуут чемпионнап турду. Ону ам ана Тывада-даа билир улус эвээш, аътсаан, аът дээш шылап чоруур оолдар билир чогум. Ам ында Россияда ам Атластың ээзи дээштиң мени дыка таныыр. Ынчап кээрде бүдүн Россияның, ажыы-биле чугаалаар болза, шуптузунуң ипподромнар даргалары-биле, федерациялар даргалары-биле, база ол ышкаш аът делегейинде алдарлыг улустар бар, хамаатылар, ындыг улустар-биле дыка сырый кылдыр эдержип-даа чор мен, ажылдап-даа чор мен. Москвада бо федерация удуртукчулары, федерация конного спортаның удуртукчулары херээжен улустар бар. Ол улустар база билчир мен, ол улустар наоборот меңээ сүмелеп турар: сен Тываның федерациязын мынчаар, бистиң черивисче мынчаар регистрациялааштың, мынчаар кылып аар болзуңза, бистен база дөмей-ле деткимче ышкаш бээр болуп турар. Бо аът, конный спортузун ынчаар деткиир бис деп турар-дыр. Шак ындыг чүүлдер бар. Ынчап кээрде бо шак улустар-биле мынчаар арга-дуржулга солчуп, сүмележип тургаштың, чедер-четпес талаларывысты солчуп тургаш ажылдавас болзувусса, чаңгыс черге олуруп алгаштың орар болзувусса, чогум чүве бүтпес.